Go back, go back. J B Mondal, go back. Go back, go back. J B Mondal, go back. Go back, go back. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. Tipra ha. Chini ha. Tipra ha. Chini ha. Tipra ha. Chini ha. Chini ha. Chini sasong. Chini ha. Chini sasong. Chini ha. Security rwmaliya. 70 salni pore tabok chwng nugo, o dophani bagwi samung khainani hwnwi chwng joto bachalaikha. Khabai khobai khatung khaja khe bachalaikha. MLA kotor ya, montri kotor ya, vote kotor ya, chini odhikar si kotor, chini choba si kotor hwnwi 2014 o, 2014 ni 30 tarik June o Agartala Press Club o Our Land, Our Rights hwnwi 125 jona bai Tabok chini Young Ananta Songni netritwo o choba bachagwi. O chobani phosol tini, o chobani phosol 125 jonani tini para para o, kami kami o, amchai amchai o, our land, our right joto hwnani rwngkha. Joto sanani rwngkha, tei joto sanani sahos mankha. Tamni bagwi? O 70 salo chini borok dopha chini hano chini ha gosi rokliya. O ha o phatarni phainaino Bangladeshi no Bangladeshi horakliya. Chief Minister Bangladeshi sai tongmano Bangladeshi horakliya. Tabok dophani neta bachakha, sarakha, hwnjakha, chini odhikar no chwng tabok Supreme Court joraya. International jora twi thangwi chini kokno pirjakha, tabok world wide. World wide tabok Tipraha, Tiprasa, dophani ha, borok tei waisa borokni manthaino sanpikha hwnwi swngchar gwnangwi India government no pressure rwkha. Aboni bagwino India government tabok uanajago. Tipraha o 70 salo neta kwrwi, tabok neta bachakha. Tabok neta bachakha. Bai khe uanajakha. Agi international thangwi India government ni chayano kok saraknai kwrwi. Tabok international thangwi India government ni kokno saraknai tongo. International o kwbangma thango, kwbangma phaio. Kintu soi soi kokno saraknai chini dopha kwrwi. Tabok o soi soi kokno sara dunia khwnamani bagwi India government rastro songo permanent member samani, United Nation o kaisa permanent member ni bagwi appeal khai phaimani India government. Omo hai chwng tini kok sanai bachamani bagwi tini permanent member ma ya khe cancel khai rwjakha India government. Tamni bagwi abo chwngno thwngmani masul. Aboni bagwi Narendra Modi berai khe dukho nangjagwi India ha o kok sarakya bo Bangladesh o thangwi sago. United Nation bo bono bi matrix slup khai hwnwi bo wama kwtwi hai thwngwi. Nwng na ano 70 bosor thwngmani, nwng ano 70 bosor thwngmani India government BJP ni bwmung twi, Congress ni bwmung twi, CPM ni bwmung twi tini jora twi thwng tokop le? India government chwngno je commitment rwmani o commitment no nwng nari ya khop le? Chwngno nwng thwngmani bagwi no nini se kotor, nini se kuchuk thwngma nai tongo. Tabok sara world bai no India government pressure rwjak tongo je nini hano se nwng thik khlaiwi. Chikon chikon dopha, chikon chikon hano nwng rokha khai maya, bai khe rastro songoni nwng permanent membership manani upojukto wngkha. Cancel khai rwjakha tabok borok bokhorok ni hinsa. Aboni bagwi no NRC jokhon chwng case khlaikha, 2018 ni 28 tarik August o international thangwi chwng phaikha, chwng tabok 70 salo rastro songoni biswa community, world community, nirok swngcharno jotono mwthang tongnani bagwi chwngno swngchar kha wng kha khe. Songgothon kha wng khe, United Nation kha wng khe, Tipra hani Tiprasa 70 salo tabok chwng 0% thangnani nai tongo, nini daito de tong kwrwi. Chwngno nirokni kok sathai de tong kwrwi, India government no pressure thai de tong kwrwi, o kok samani pore tabok India government twmang kha, international ni pressure man kha. Aboni bagwi no, puila chwng jephru NRC case khaio, aphro Modi bwsago NRC ya Tipra go, Amit Shah bwsago NRC ya, Biplab Deb bwsago Tipra ni NRC ni hisa hiye, biyang tma MP Protima Bhumik hwnwi tma sa de kha, Tipra ni NRC ni hisa hi, hisa hi tong kha. Tabok 2018 ni 28 tarik August o jokhon Supreme Court accept khai di, counter file khai bai di, Tipra sorkar no tin bar time rokha rwi maliya, Tipra sorkar counter file khai maliya, Tipra sorkar fail. Jawab rwi maliya. India government census department bai election department, election commission bai census department Supreme Court o counter file khai kha. Tami khai kha? Srai srai sa kha. Election Commission. Chwng as per Indian Constitution, as per law, 1951 ni census onusare BLO ni bisingtwi voter list tisao. Tabok chwng joto state government no order khlaio. BLO ni bisingtwi voter list tisanani bagwi. Kintu Tipra sarkar boni BLO ro jodi nokol voter tisari rok eba nokol saphai khna ta. Romwi kari di tani rok ni borok bar kha. Supreme Court no. Objection to maliya. Tei kaisa khna di joto ni srai wana ma singsa. NRC case khaimani ulo Supreme Court o Sarbo Bharatiyo Bangali Satkotha Somaj, Sarbo Bharatiyo Bangali Satkotha Somaj hwnwi phatar ni phainai tongma kosom rok kaisa committee ma kha kha. NRC case khai ya kho swkang Sarbo Bharatiya Bangali Samaj ni kwrwi. Tripura o Amra Bangali tongo. Sarbo Bharatiya Bangali Samaj ni kwrwi. Kintu jokhon te borok Supreme Court o illegal immigrants biruddhe case kha kha, aphro Sarbo Bharatiya Bangali Samaj ni khagwi borok Supreme Court o thangwi counter file khai kha. Tamai khai kha, patal kainani case o bo chwng habrodi, NRC o chwng kok sajaknai tongo. Supreme Court ni Chief Justice swngkha, Bangali Satkotha Samaj rok nini case o habani nai de, nwng haro nai de, borok kok sanani nai de, oro interfere khainani khairo nai de. Ang sakha, sikok ni biruddhe ang nini aro case rok phaiwi, sikok se ani ni sasina wngkha, ang khaiba ang case khaiya ni yokha ble. Chief Justice sakha, yes, oro borok interfere khaimaya, nirok ni request no rejected. Ma thangya? Ma hamya? Boni pore te kaisa Bangali sosta thang phika appeal khai phika Supreme Court o. Borok saka Satkotha Rashtriya Samaj se chwng harang interfere khaiya ni ogna saba te kaisa rejected to part thang ha. Kintu Supreme Court o kok basa de rejected khai kha. A salo no chwng sai mankha. Obono jesu phano nobar watwi kotor, jesu phano rang ri sorkar, jesu phano phaikhe narwk maya, chini odhikar.